Nü de thsüa kheak da la she müsü thsüde. Yakli ya zü, mha ba olung shang de, kimki kimki zü sha re transferable service a le. Müchü da do wa. Zü bu de isa mi kuk she müsü thsüde. Isa she wo isa yakli, münü lang she zü de la wa le. Isa ka ching na kuk ki wo ge pyak nü lang she müjo de, müsüm de lang de. De inü wo, oto mi de wo ge ta ge to. Inü Pungro area mi de wo ge kri kya de thade lado. Ha kim kheak isa nyam nyam ha district thsungkheak, kak thsungkheak, nyam nyam tse ye, ban kit ba ba, isa Pungro area tse, teman program khe khe, host sugu thsüde la le i khalang yare yala. Inü thade lado. Ya che kama tu mula. Te ha de, asok da la tse ji gui tse de isa GBs Association bo ha ching odo gedang rimbo tse de kim a ye tu ba, imi ka chang ki jo. Inü lum da la ki, tak tak, so ini ki de, district thsungkheak apü government kheak fight thsüki isa Pungro area le sühmüh ato ke amüzüng de thsübah le thanrung do. Nagarü nü ho ju ngüdo. Nüsa sühmüh hodenü Shamator district ngüdo. Isa ni she, tana khinu khülang kheak jito thsüa she.